Kueh cit nyum kueh lagèe sot, teuma beda sagai, peue tabloe, peue tacue. Nyan beda sagai. Ya, bu teutap pajoh, meunyoe sie manok, teutap sie manok nyum jih. Beda sagai hareuem ngon haleue pat? Cara cok bunoe, peue tabloe manok nyan, atawa manok nyan ata tacue. Di antara syarat doa geuteurimong di Allah, ureueng meudoa nyang geupajoh haleue, nyang geungui haleue, nyang geujieb haleue, nyang geupakék haleue, teumpat geuduek haleue, rumoh haleue, bajèe haleue, silop haleue, geubloe blang ngon péng haleue, tanoh blang geupula tanoh hana roh meusijeungkai pih ata gob haleue. Meunyoe roh ata gob hareuem, hana geuteurimong doa lé Allah. Nyan syarat phon. Pernah tasampaikan jameun, bak tak-tak ateueng, sai tak ranut tamong di keudeh tak, peue ka binéh jalan, leubeh-leubeh binéh jalan, phon-phon jalan 4 meter, tinggai simeter teungoh. Kana tiep thon tak ateueng, tak ateueng, tiep keudeh watèe, tiep tambah hana tak. Meunyoe taitong ka sijeungkai, hareuem. Nyan man tujoh lapéh geupeuduek teuh ulèe geutanyoe uroe akhirat. Hana geuteurimong doa lé Allah. Kana tapajoh gara-gara na sibak hana jiôh. 25 meter keudeh jalan simeter. Simeter hana le, sibak bak padé taglong. Adak sibak hareuem. Geupeuleut that teuma sie bui meunyoe lam saboh beulangong sie kaméng, kon sie sikrek, kon jeuet keu sie bui mandum cit. Nyoe teuma ni cit. Bèk galak that jak jampu atau beuôk. Nyang haleue peue amat galak keu mamèh kuah cok tagob beuôk. Nyoe keuh masalah. Kon keu mamèh kuah, ngat jeuet hareuem mandum. Nyan sijeungkai. من طوق شبرا من الأرض طوقه من أرض من سبع أرضين. Soe mantong jicok satu jeungkal tanoh gob, peue lom jak cok saboh kon sijeungkai, sehekta tacok ata gob. Sijeungkai tacok. Peue tanoh nyan tanoh ureueng laén, peue tanoh nyan tanoh umum, teumasok tanoh nyan tanggol, sama. Teumpat nyan ata umum tanggol nyan. Bèk rancana phon-phon tanggol 2 meter rayeuk, dudoe tinggai simeter teuh, simeter ka abéh takuet-kuet di geutanyoe, tak sabé, tiek sabé watèe. Nyan hareuem. Meunyoe nyan buet teuh, han geuteurimong doa. Useuha hana haleue. Bèk ilèe, bèk ilèe hareuem nyak meusyubhat, bèk. Nyan syarat phon. Nyang keudua, أن يدعو وهو موقن بالإجابة. Watèe tameudoa beuyakin teuh. Bèk babah keudroe tameudoa até keudroe. Nyan, beuyakin teuh bahwa doa geutanyoe geuteurimong lé Allah. وأن لا يكون قلبه غافلا. Syarat nyang keulhèe, geutanyoe bèk na ureueng meudoa nyoe ureueng nyang até lalè daripada Allah. Ureueng nyang até lalè, nyang geukheun até lalè adalah kalau banyak kita dengan perbuatan-perbuatan haram. Até nyoe semakin kreueh. Kreueh até nyoe di saat hubbun dunya wa karihatul maut, itu salah satu sebab watèe galak keu donya dan benci keu maté, nyan adalah até geutanyoe, nyan sumber segala sumber kejahatan yang akan terjadi. Syarat nyang seulanjut jih tameudoa bèk nyang hareuem, bèk nyang meudosa, bèk tameulakèe beucré gob ngon peurumoh. Bèk tameulakèe, "Ya Allah, neupeucré nyan bui mupakè keudeh dua ngon icré keuneuk meukawen keu kèe peurumoh jih." Bèk meudoa-meudoa nyan meukawen. Minta laén, keupeue ata gob nyang ka lheueh na. Minta ata droe laén keu jai. Ya, uroe jih bukan tajih tanyoe. Bèk, "Ya Allah, ya Rabbi, nyan jih bunoe beungèh keu aneuk lôn nyan, ya Allah, mupok honda jih bak ijak ulok." Bèk lagèe nyan, nyan han geubri meudoa keunan, keu brok han jeuet meudoa, keu gèt. Dum éh jih brok geutanyoe, meudoa jih keu gèt beugeubri hidayah. Baru geuteurimong lé Allah. Dan meudoa keu boh geuteurimong lé Allah. Ya, han geuteurimong. Teuh na até teumeukurok parék tu, tameudoa cit nyang mupok meuto. Ha, udah igat nyan meusurok keudroe, meukilah aki nyan kan. Ha, geurasa nyan gara-gara geupeungeut droe keu baroesa, ka tapeugah tantang tanyoe ka keuramat that-that. Peue keuramat seumayang taidong lom. Ha, hana, kon hanjeuet meudoa lagèe nyan. Nyan lam até geutanyoe brok niet keu gob. Gob ijak keudroe teupantok hingga ka meukilah. Ka tapeugah gara-gara nyan iji peungeut droe keu baroesa. Nyan gara-gara iteunak droe keu baroesa nyan rasa. Nyan meunyoe brat lom, kon lagèe nyan cit maté jajok nyang ban di geutanyoe nyan hanjeuet. Nyan lagèe geutanyoe ureueng hana tauhid lagèe nyan, ha? Ya, bèk meudoa nyang brok. Ya, oleh nyan ureueng geutanyoe nyang meudoa bèk koh hubungan silaturahmi. Ya. Meunyoe nyang phon that jika nyang hareuem bunoe, bèk koh hubungan, bèk ciptakan mupakè lam keuluwarga. Asai usui mupakè lam keuluwarga kon meureupah dara barô. Nyan mupake ngon-ngon nyang meureupah dara barô. Meunyoe meureupah linto. Meunyoe lam keuluwarga biasa mupake masalah harta warisan. Nyan fitnah nyang paleng rayeuk ubak Rasul. Sibarang kasoe ka ikeubah, dan hana lé ureuëng jelaskan, umat hana lé jituoh kiban huköm nyang ka lheueh geupeuduek di Allah meunyangkot harta warisan, nyan akan timoh lam keuluwarga na fitnah besar. Fitnah harta, fitnah lam keuluwarga, anco keuluwarga. Bék taeu keuluwarga di geutanyoe ngon aneuk, kon hinan fitnah. Harta nek tu teuk uroe nyoe cot nyang mupake. Harta nek tu. Peuet boh keuturonan hana weuek-weuek kah. Nyang paneuk tonton, nyang panyang peubloe laju. Nyang geupeubloe hana sah. Tapeubloe tagap pane sah. Inan bak tanoh nyan na peumilék jih lapan. Nyoe peubloe geutanyoe sidroe, nyang lapan hana wakilah bak geutanyoe, tapeubloe laju hana peugah-peugah. Hana sah peubloe. Ada hana sah pih ibi péng. Oh, kon meunyan, jak bloe buntut ibi cit péng. Nah. Idang ka na ibi péng tanyoe nyoe pike sah kon. Gohlom teuntée sah i donya haleue bak Allah. Le that nyang sah i donya hana haleue bak Allah. Nah, i donya sah. Tapi bak Allah hana haleue. Ya, kiban nyang lagée meunoe. Nyang teumasok jih. Geupeubloe lé sidroe ureuëng. Inong le that tanoh rawa-rawa. Oleh kiban geuolah, ka na surat sertifikat geuh nyan. Tanoh cit tanoh krueng awai. Ya, phon-phon bak ulée blang nyan na alue. Nyang alue nyan meunyoe lam huköm adat nyan meunyoe tapula bak meuria, bak meuria nyan jieu lewat teungoh alue keudeh milék ulée blang hadeh. Bak meuria radeh geuploh atau bak trieng jieu lewat teungoh krueng jieu keudot nyan milék bak trieng nyan adalah ureuëng po blang kat nyoe. Tapi alue nyan teutap milék umum. Jinoe pane na, phon-phon alue 20 meter. Jak peugah sertifikat ka tinggai alue 5 meter. 15 meter ka geupeugah surat laén. Nyan mansaboh cue adalah krak neuraka. Hareuem. Ayo tacok nyang ta umum. Nah, lanjut. Meunan cit geutanyoe tameupeukara di donya. Meunan cit meunyangkot deungon masalah bunoe lam keuluwarga. Legal di donya jeuet neupeubloe, jibloe meuhai lam yue bloe. Padahai sah. Kana hana tamilék, syarat bloe peubloe keu beutamilék barang. Peue tamilék in atau tamilék keukuasaan na wakilah gob. Na wakilah yue peubloe baru jeuet peubloe. Teuma ureuëng inong na lam keuluwarga, meulakée inong hana. Bak lôn le keujadian. Peuet geuh saboh rumoh, saboh paleng rayeuk su, laén hana meutupat. Geucang peubloe ju tanoh bée. Ka lheueh peubloe saboh. Keubeue jih ho, ka lheueh peubloe. Leumah jih, ka lheueh peubloe. Padahai hana weuek lom. Ya. Ngon kamu pép-pép nyang teuga-teuga satu, jok péng munca. Nyak meunyoe seungab, aman. Nyan hana sah. Meunyoe hana sah, sama dengan beureuséh. Tapajoh memang tapat tabloe ngon péng nyan, meunyoe tapajoh eungkôt sie, nyum eungkôt sie mamé. Saban ngon kuéh cue. Kuéh cue nyum kuéh lagèe sot, cuma beda sagai, peue tabloe, peue tacue. Nyan beda sagai. Ya, bu teutap pajoh, meunyoe sie manok, teutap sie manok nyum jih. Beda sagai hareuem ngon haleue pat. Cara cok bunoe, peue tabloe manok nyan, atau manok nyan ata tacue. Peue manok-manok udeb nyan, peue manok maté nyan. Meunyoe ban maté saban ngon manok tasie cit nyum. Beda sagai nan, haleue deungon hareuem. Kon bak nyum, ban takab, oh, ma phét, oh, hareuem, phét. Pane na bak phét hareuem. Kon, bak huköm cara peuroléh jih. Meunan cit lam keuluwarga. Cara mengaturnya itu adalah di situ ketentuannya. Ya. Selanjutnya, nyang peureulée tajaga. Watée tameudoá, teumpat bupah, adab tameudoá, carée watée nyang fadilah. Ya. Tapeuawai lé beuna ie seumayang leubeh gét. Tameuhadab kiblat. Tamulai dengan istighfar dan juga dengan selawat kepada Rasulullah, baru tameulakée. Tatôb dengan istighfar dan juga dengan selawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan geuteurimong ata nyan mandum.